Mơ mơ, ueh lăng oh nô rŏng đô he. Yơ mê̆ he tâm ueh a năm mhe bơ ngai pra lăng bơ, kăp lah ngai pra lăng kăp lah. Keh lơ trê bah, kăp mâu geh nau êng, bơ dâng aơ gâp ŭch nsĭt lah ueh ma nơm nti, kôranh nơm nti, gŭ kan ngih Brah, jêh rnăk sa mê̆ mbơ̆ oh hên, oh klay, oh mon. Yuh mê̆, yuh me, oh nô, phung chroh hên rĭng rêl, tâm ôi aơ rnăk sa hên. Gâp nsĭt lah ueh gâp dăp ma khân ay hên, ma rmông năp ma rnăk sa hên, tâm ôi aơ. Bơ̆ dâng aơ đăng gâp mâu geh rŏng nau êng, tâm nar aơ gâp ŭch nsĭt lah ueh ma mbơ̆ mê̆ mbơ̆ mât rong gâp, khân păng mât gâp bơh hôm gâp jê̆, tât gâp têh, tât gâp geh rnăk sa, bơ̆ oh rong kon, geh kon geh sai, tât nar aơ. Tơ lah gâp mâu geh ayăn mê̆ mbơ̆ mât rong, gâp mâu geh tât nar aơ. Dăp tơ lah he kƀah phung sa ngut kƀah, dŭ sông sa. Dăp tơ lah he kƀah đăng, bơ̆ phung ngor sa. Kơt tâm ayăn mât rong he, bơh gâp jê̆ tât gâp kƀah gŭ đah ayăn. Tâm gâp kƀah gŭ đah ayăn tâm 23 năm, 23 năm. Tâm 23 năm nơh ăp yơh, tâm gâp nơh geh nau ăn ayăn rngot klâng. Lah tât geh tơ̆ nĕ he tâm ngơi điện thoại, geh tơ̆ nĕ gâp ăn ayăn mông ăp tâm nau ngơi. Geh bơ̆ rơmbung nau ngơi gâp mah ăp geh ntil, chôt nuih ayăn, jêh ri gâp mbơh ngơi, geh tơ̆ nĕ ăn mê̆ mbơ̆ rngot. Dăn mê̆ mbơ̆ yô̆ ăn, ăn lĕ nau gâp ngơi, bơ̆ mâu jăp năp. Ăn mê̆ mbơ̆ yô̆ ăn tâm nau ri gâp, gâp kuŏng têh geh rnăk sa, nhưng mà nau mĭn gâp mâu gĭt, mâu blau mbơh ngơi, knŏng gâp ntĭnh tâm dŭm nĕ đah mê̆ mbơ̆. Jêh ri gâp mâu hôm geh nau êng, gâp dăn ngơi dŭm nĕ lôch. Bơ̆ dâng aơ đăng gâp tâm kon gâp Lin păng geh nau ngơi, knŏng păng ngơi đê̆ ntĭnh tâm nau ayăn, gâp dăn lôch nau ngơi gâp dŭm nĕ. Gâp dăn tâm ntang, răk đŏng tâm samƀŭt Yôlin. Ông bà thân mến, tôi thường nghe mẹ tôi chia sẻ những câu chuyện về việc ông bà đã làm việc chăm chỉ như thế nào và những hy sinh mà ông bà đã thực hiện để giữ cho gia đình chúng tôi an toàn và được chăm sóc tốt trong những thời điểm khó khăn. Tôi thực sự đánh giá cao tất cả những gì ông bà đã làm cho chúng tôi. Cảm ơn ông bà đã hướng dẫn, quan tâm và không bao giờ bỏ cuộc, luôn cố gắng hết sức để làm những gì ông bà tin là đúng. Nhờ nỗ lực của ông bà, mẹ tôi đã trở nên chăm chỉ, không sợ hãi và tận tụy sâu sắc với gia đình. Cảm ơn ông bà rất nhiều vì tất cả những gì ông bà làm. Bây giờ ông bà không phải làm việc chăm chỉ nữa. Hãy dành thời gian để ăn uống đầy đủ, chăm sóc bản thân và tránh bất cứ điều gì nguy hiểm. Tôi sẽ sớm gặp lại ông bà. Từ cháu gái của ông bà. Ê lôh lơn tâm rnê lah ueh Brah Ndu, lah ueh đŏng ma rnăk sa, jêng păng geh nau ngơi ri, geh đŏng jêng mi lŏng, jêng mon jê̆, jêng păng geh nau ndrel ndrel, jêng nau mbơh ngơi đah u che, đah rnăk vâl. Rnê lah ueh Brah Ndu, lah ueh đŏng ma oh mon Kôranh Brah, ueh rnăk vâl. Di gâp dăn mbơh đŏng tâm program he geh nau rƀŭn tâm ôi aơ. Di ngoai nơh jêng mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah, n'ha 98. He mprơ trong 1, trong 2, trong 3, trong 4 he yơk. Geh đŏng oh mon Kôranh Brah, jêng mât geh Brah, ŭch jay dŭn hi, mbơh sơm pơk program tâm rƀŭn. I pe nơh jêng geh đŏng rnăk sa nau nkoch, i nau tâm rƀŭn tâm ôi aơ. I puăn đŏng jêng răk nau Kôranh Brah ngơi, jêng nơm kơl kan ngih Brah, kôranh Na. I prao nơh jêng geh đŏng jêng nau mbơh, jêng tâm nau nti, jêng tâm nau Kôranh Brah ngơi, jêng he mbơh sơm tĭng nau nti. I pơh nơh geh rnăk sa mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. I pham nơh jêng kôranh nơm nti, jêng mbơh sơm ma rnăk vâl. I sĭn nơh jêng rnăk sa geh, jêng rnăk sa jêng đơ phung dăch ngai, he geh nau mpơl nau rŏng, nau jru khâl. I 10 nơh rnăk sa geh nau nsĭt lah ueh. I 11 nơh mbơh sơm n'hanh, 12 jêng mprơ Haleluya, 13 nơh jêng kôranh nti, jêng mbơh sơm mât ton. I pơk đŏng he pơk ndrel mrô mprơ, n'ha 98, bôk păng Yêsu jêng rmăk ueh njŭn leo. Yêsu jêng ma kuăl jun leo hên, hên ôi ma jao uănh ba bông. May jao hên tâm dôk âk bơh sê, may kra ngih ueh ăn hên rlung. Ma ton Yêsu, ma ton Yêsu, may tâm chuai hên jêng ndơ may. Ma ton Yêsu, ma ton Yêsu, may tâm chuai hên jêng ndơ may. Hên jêng ndơ may jêng kăn kơl hên, ăn may jao uănh lĕ trong hên. Njrăng phung biăp may klach lah ro hên, chuai hên lah kah vêt trong may. Ma ton Yêsu, ma ton Yêsu, yak hŏm lah hên kuăl mbơh sơm. Ma ton Yêsu, ma ton Yêsu, yak hŏm lah hên kuăl mbơh sơm. May ntĭnh jêng may mra rŏng phung hên, ngơi hên mâu lah ti mĭn. May ôi yô̆ ngăn kăch tâm rklaih hên, may ôi ngăn hên jêng kon may. Ma ton Yêsu, ma ton Yêsu, mbơh trŭn đăm sât kơnh ma may. Ma ton Yêsu, ma ton Yêsu, mbơh trŭn đăm sât kơnh ma may. Hơi trôn răng kônh ba sâu sen, ăn kơi nhoi tĭng Chúa Yêsu. Nong păng kơt jêng Kôranh năm rklaih hên, ăn he rŏng ma păng tŭn nơm. Ma ton Yêsu, ma ton Yêsu, may tay jêh lĕ nau tih. Mbơh sơm pơk program nau tâm rƀŭn. Haleluya. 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 Gâp nhhơr nau mât ton, nau tâm rnê, nau lah ueh ma amoh Brah Ndu pe sưng hđăch Brah. Lah ueh ma May, ơ Kôranh Brah. Hên gĭt May jêng Brah Ndu nơm rhăk njêng trôk neh ntu mpômpa. Jêh ri May njêng hên kon bunuyh nâm bu rup May nơm. Hên lah ueh ma May, ơ Kôranh Brah. Yor ri May ăn u che hên May gân jêh du ntŭk ueh maak ngăn jêng ta đang Êđen. Khân păng gŭ rêh tâm gop đah May ăp nar, ơ Kôranh Brah. Jêh ri bơh kơi u che mâu tông bâr May ôh, khân păng tŭp tâm nau tih. Jêh ri khân păng luh jêh ta ntŭk May gân, khân păng dơn nau rêh ni. Ơ Kôranh Brah, nđâp lah u che hên gao nau vay đah May, May rŏng ma hên jru ngăn. May hŏ njuăl jêh Kon May Yêsu Krist văch jêh ta neh ntu a, joi kon bunuyh tâm chuai gay rklaih hên, lor dơi jêng kon Brah Ndu dơi tâm ngăp đah May. Lah ueh Brah Ndu ngăn ôi a Mbơ̆ ơi. May ăn hên geh du nau kan khlay ngăn ngên ma yor tâm rnăk vâl Yuh Mi gâp u che Lŏng, kon păng mê̆ mbơ̆ Lŏng tâm bri bu năch. Khân păng gŭ ngai, păng kah gĭt ma mê̆ mbơ̆. Yor ranh jêh mê̆ mbơ̆ mât khân păng, rong khân păng tât druh ndăm, tât khân păng năp ma ƀon ta sai, ơ Kôranh Brah. Yor ri khân păng nơm mâu dơi tât ôh ta, khân păng đă oh păng mê̆ mbơ̆ Ƀiă sâm nkra dăp. Kôranh Brah ơi, hên lah ueh ma May ngăn. Yor May ăn đŏng tâm rnăk vâl khân păng dăp geh du a ndrel, jêh ri khân păng mâp đŏng hên tâm gưng kan ngih Brah ndrel ma gâp tâm kan kuănh nơm tih. Brah Ndu khân păng gay dăp prăp nau yơk, gay geh nkra nau Brah Ndu ngơi, gay May rgăp hên, nti hên, ntăm hên tâm nau gŭ nau ueh, ndrel geh dŭr nau mbơh sơm, ơ Kôranh Brah. Lah ueh ma Brah Ndu, Kôranh Brah klơ trôk, May ăn jêh oh mon gâp mê̆ mbơ̆ Lŏng. Khân păng kah gĭt tôr mê̆ mbơ̆, dăn Brah Ndu May gŭ ndrel khân păng. Mông a păng mâu tât gŭ ôh ta, khân păng tâm bri bu. Ƀiălah Brah Ndu klơ trôk, gâp gĭt May jêng Brah Ndu nơm gŭ lam ntŭk. May gĭt lĕ rngôch, May dơi ƀư ăp ntil. Ơ Kôranh Brah, lah ueh ma Brah Ndu klơ trôk. Mbên che gâp Đavid, păng lah jêh tâm Nau mprơ 61, ơ Kôranh Brah. Yor păng kuăl mbơh sơm ma May, May nter, May tăng bâr păng, jêh ri May iăt nau păng mbơh sơm. Jêh ri tâm trong 2 nđâp tơlah Đavid gŭ dŭt ri kơh bri tian kđôi lĕ ăt May ta nây lĕ. Oh mon gâp mê̆ mbơ̆ Lŏng păng gŭ ngai. Ƀiălah Brah Ndu gŭ tâm khân păng jêh, ơ Kôranh Brah. Lah ueh Brah Ndu, May dăp nkra ăn nau rƀŭn na ăn đăp. Hên gĭt May chiă uănh jêh hên ntơm bơh nar nguay, ơ Kôranh Brah. May gŭ ndrel, May chiă uănh, May mât mơh hên tât ôi a, lăp ôi nar tal puăn, tâm lơ 15 khay 1, năm 2026, ơ Kôranh Brah. Lah ueh Brah Ndu, May njŭn leo jêh. Ndŭl deh ngai na, mpeh ma Mi, jêh mpeh ma Yuh, dơi tât đŏng ta gay tâm gop, lăm nă đŏng oh mon tâm gưng kan ngih Brah, khân păng tât ndrel tâm ban lĕ, hên prăp yơk ma May Brah Ndu, May ton jêh tâm Mathiơ ndơ 18 trong 20, ta ntŭk geh bar pe nuyh khân may tâm rƀŭn, yor amoh săk gâp ta nây gâp gŭ ndrel. Mê̆ mbơ̆ Lŏng kah gĭt tôr ma mê̆ mbơ̆, ơ Kôranh Brah, ta Yuh Mi gâp u che Lŏng. Lah ueh ma May Brah Ndu, gâp dăn May dơn lĕ program hên yơk a, ăn maak ma May Kôranh Brah. May kơl lŏng che tha păng chiă uănh nau tâm rƀŭn, May gŭ ndrel păng, ơ Brah Ndu. May kơl lŏng gâp nkah nau Brah Ndu ngơi, năp ma gâp prăp mbơh sơm ăn ma Yuh Mi gâp, ma oh mon, ta mê̆ mbơ̆ Lŏng, mê̆ mbơ̆ Ƀiă, May dơn bâr gâp ntơm. Gâp dăn May Brah Ndu pe Brah, May nkhŭt nau ueh maak May, May ăn tâm nklang hên, lĕ nau rƀŭn a ăn geh lư n'găr amoh May, ơ Mbơ̆ ơi. Gâp jao ta năp Brah Ndu mbơh sơm lĕ nuih n'hâm tâm nây Mbơ̆ tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Jêh ri bơh kơi đŏng, he geh đŏng nau mprơ, jêh ri ta bơh năk bŭl, jêh ri sar bơh mprơ tâm nây, nau ueh. Nê lah ueh Brah Ndu, lah ueh đŏng rnăk sa, geh du ntil nau khlay, nau maak tâm Kôranh Brah. Ta kơi đŏng he yơk, jêng geh đŏng nơm tâm kan ngih Brah, gŭ nơm tâm rnăk nau Kôranh Brah ngơi. Jêh lah ueh Kôranh Brah đŏng, ta kơi đŏng, dăn tui ay he pơk ndrel tâm ndrôm samƀŭt Markôs, nkô̆ 7, trong 9 tât trong 13. Tơl ta he uănh đŏng tâm Êphêsô nkô̆ 6, trong 1 tât tâm trong 4. Lor lơn he pơk ndrel tâm Markôs nkô̆ 7, trong 9 tât trong 13. Jêng he uănh ndrel, jêng kơjăp. Jêh nây Brah Yêsu lah ma khân păng: Khân may jut lơi jêh nau vay Brah Ndu, gay tĭng kơt nau vay phung bu bŭnh, bu ranh, ơm khân may nơm. Yorlah Y-Môis lah: Yơk hŏm ma mê̆ mbơ̆ may, jêh ri mbu nơm rak rtăp ma mbơ̆ mâu lah mê̆ păng nơm, mra tâm rmal tât khĭt. Ƀiălah khân may lah: Tơlah du huê bunuyh lah ma mbơ̆ mâu lah ma mê̆ păng, lĕ ntil ndơ gâp mra dơi kơl ma mê̆ mbơ̆ ri mơ jêng kôrban nâm bu ntĭt nhhơr jêh ma Brah Ndu. Pô nây khân may mâu hôm ŭch ăn ôh băl kơl ma mê̆ mbơ̆ mâu lah băl ôh. Kơt nây đŏng khân may jut lơi nau Brah Ndu ngơi, jêng dơm dam lơn đê̆ khlay nau vay khân may njêng. Jêh ri geh âk ntil nau êng đŏng khân may njêng tâm ban kơt nây. He pơk ndrel tâm Êphêsô nkô̆ 6, trong 1 tât tâm trong 4. Êphêsô nkô̆ 6, trong 1 tât trong 4. Hơi phung kon, tông hŏm ma mê̆ mbơ̆ tĭng nâm Kôranh Brah. Yorlah nau nây sŏng: Yơk hŏm ma mê̆ mbơ̆ ay may. Aơ nau vay mrô nguay geh nau ton ndrel. Pô nây mơ ay may gŭ maak, jêh ri gŭ rêh jŏ ta neh ntu aơ. Jêh ri hơi phung mbơ̆, lơi ta khân may lŏk lor ôh ma kon khân may ôh, ƀiălah mât rong khân păng ma nau nkra, jêh ri nau sâm nti tâm Kôranh Brah. Pa kơi đŏng ăt hôm he yơk, jao đŏng oh mon Kôranh Brah, tâm pă nau Kôranh Brah ngơi ndrel mbơh sơm. Tâm nê Brah Ndu Kôranh Brah, may gŭ ndrel đŏng gâp, oh mon gâp gay iăt nau may ngơi. Tua tâm tang tum hên kôr ƀŭn yơk. Nau nkra kah gĭt tôr ma mê̆ mbơ̆, oh mon mê̆ mbơ̆ Long. Kôranh Brah lơ trôk ay. Nau may ngơi mâu di knŏng gâp nti khân păng dơm ôh. May nti gâp. Ơ Brah Ndu gay gâp rêh. Nau yơk đŏng, bunuyh têh, bunuyh kuŏng. Yơk mê̆ mbơ̆, gay ƀŭn lap. Ơ Kôranh Brah. May gŭ tâm bơr gâp, tâm gĭt nau gâp ngơi. Mâu geh đŏng nau maak khân păng iăt. May sŏk nuih n'hâm khân păng ma yô̆ ăn. May kơl gâp Mbơ̆ ơi, lĕ nau gâp ngơi, nau gâp nti, ăn tĭng nau may ngơi, bơi nau may ngơi. Lơi lu du tă bơr nuih n'hâm khân păng ŭch ôh. Gâp jao lah gâp mbơ̆ ma Brah Ndu ta amoh Yêsu Krist. Amen. Gâp đŏng ma jêh. Lơ lăn gâp kông bah. Lah ueh đŏng ma rnăk vâl, nơh jêng Chalong. Lah ueh đŏng ma oh mon, mê̆ mbơ̆ Long, tâm bri Bunăch. Yorlah khân păng tĭng nau nkoch bri jêh, khân păng geh nkra nau lah ueh kah gĭt ma mê̆ mbơ̆, nau mât mray, nau ntreo, nau mgơch, nau mât, tât druh ndăm, tât nâm bu khân păng gŭ mê̆ mbơ̆ năp ban ta ma sai. Gâp say oh mon mê̆ Long păng lah: Ntơm bơh jê̆ mê̆ mât gâp, gâp uănh nau nê păng mâu tŏng ôh. Ntơm mê̆ ntreo tâm ndŭl, mê̆ 9 khay ma 10 nar. Uănh dih, tâm iôt, tâm săk. Gâp mĭn ru may mê̆ mbơ̆. Gâp rlong nar, nar kuah cà phê ta sĭn. Rnăk vâl gâp păng buay, yor gâp mhe riăk măt, păng pach ƀô. Kon gâp păng buay lĕ. Gâp mâu geh ngai ôh, gâp pơ bư pơ a, tât tâm pông nê dơm. Gâp jik, gâp nôh. Jêh ri gâp rui. Mê̆ gâp ntreo gâp 9 khay ma 10 nar. Jêh păng tui, păng djôt, păng ât. Hăn gon, hăn pai, pơk dak, pơk long. Dôl ndŭl hŏ lăng kuăng, păng luh đŏng tăng kon sai. 9 khay ma 10 nar, ăn đŏng hŏ. Ri gâp mlân gâp tui bao cà phê, lôch kon gâp, năk vâl gâp, ur gâp păng ton, gâp pơ, gâp pơ ta lĕ tŏ tơm uănh jêh. Gâp mĭn mê̆ gâp ntreo gâp ndah ngai trong mir lôh. Păng djôt tât tâm mir săk tâng che. Gâp mĭn mon gâp păng lah ndah, mê̆ mbơ̆ mât gâp bơh jê̆ mâu di. Bơh tâm trôm ndŭl mê̆ mbơ̆ mât. Sau bu ur păng nchih chut ba đŏng, ya ma du ntil. Đŏng gâp mĭn yo bu nchih đa mâu gĭt lĕ. Nchih na, mâu dơi ôh kăch hên ngơi sau đa u a lah. Sau ngơi ăn u che, mâu geh lah tui păng ti. Yo ndơ a khân may lư tâm nây. Tâm nây lah ueh ma Brah Ndu. Gâp say, lơ lăn lah ueh oh mon mê̆ Long, mbơ̆ Long. Kon sau kah gĭt. Ngăn đŏng oh nô. Gâp mĭn nau nti tâm nau yơk mê̆ mbơ̆. Ngăn lah bu mâu chroh kơ lĕ. Ăt bu yơk bơh kăl e nơh. Tâm bri dak păng dơi geh, chu du dơi jêng krŭk kna. Bu geh tâm năk vâl, bu nti lĕ tâm nau vay, ngăn lah bu mâu geh kuăn sămƀŭt, mâu kuăn mâng chih. Nti kơt nâm phung kon se ƀă ôh, ƀă tâm nau vay nti nê păng geh. Bơh kăl e, mâu knŏng tâm du bri dak, mâu knŏng tâm du amoh Bunong tơ mơh. Lĕ rngôch lah kon bri gŭ tâm ntŭr neh, ta klơ, păng geh djôt tâm nau yơk. Hay lah, khlay ngăn ngên, tâm nau tông. Yor ri gâp say dôl gâp nti sămƀŭt jê̆ kăl e. Gâp ueh lah ma kon gâp, mĭn sau gâp ăt nơh. Nai nti gâp kăl e păng lah: Tiên học lễ, hậu học văn. Ê lor gâp mra kuăn chih rplay sămƀŭt, lor lơn păng nti kon se mẫu giáo nti nau vay, nau cách xưng hô, nau cách chào hỏi, păng geh nau yơk, nau kuăl, nau a ri, păng geh nau vay nơh. Yor ri gâp say, he Bunong lah lăn vay dŏng tơm lah ai may păng sot ngăn. Tơlah dŏng ndơ bri têh nai kuăl, păng di ngăn. Yŏng he nơh lĕ pin, mâu blau lah ôn dơ a. Ngai tâm nau Brah Ndu ngai he mâu blau lôr. Yor ri he say lah ueh ma Brah Ndu, ruh mê̆ mbơ̆ ơi. Nar a oh mon gâp, mê̆ mbơ̆ Long, păng ƀư nkra ăn mê̆ mbơ̆, du nau nti ăn gâp. Ngăn a jêng ueh ngăn. A lah ma oh mon păng gŭ bri bu lah păng gŭ ta. Khân păng đŏng uănh mê̆ mbơ̆. Mât mê̆ mbơ̆. Bu ranh kăl e, gâp saơ. Tâm du năm du tơ̆. Kơ geh nau ta bri na chung yơ, tơ yơ. Kơ geh nau gĭt. Du năm du tơ̆. Jêng pô va mlah mê̆ mbơ̆ păng ƀăp nti. Bi bu ranh kăl e păng vay mât ƀon păng, du năm păng vay nkah nau gŭ ƀon nau gŭ ngao mâu geh âk ôh. Pe tơ̆, ta ta du tơ̆, ta ta pe tơ̆. Jêh ri nti rêh gŭ druh ndăm gŭ ăm dâm gui tui bu lan nê, tông iăt yơk. Mâu geh ôh đăp đơn blan blan rlau. Bu ranh lah klah ngơ kao rlau păng bu ranh păng ueh. Păng gŭ păng tông. Ri mơ gŭ bri ê ƀon a ueh. Păng ueh lor tâm tông tâm năk vâl. Jêh ri geh tâm năk vâl lŏng mê̆ mbơ̆. Lôch năk mê̆ mbơ̆ păng geh kôranh ƀon. Aƀaơ he geh kôranh kơna. Păng geh kôranh nơm nti. Pă oh nô phung chok khop păng geh cha linh mục. Păng nti lĕ nau ueh. Geh he dơi jêng ueh. Yor ri gâp saơ tâm nau nti nar a ru nai ru. Ê lor bu kuăn mâng chih bu chih rplay nau ngơi, lor bu nti tâm nau vay lor. Cái từ tiên học lễ, hậu học văn, lor lơn bu nti nau vay, nau lễ phép, nau chào hỏi, nau mbơh ngơi ăn ueh, kính trên nể dưới. Ri mơ bu nti chih rplay sămƀŭt. Gâp saơ kon gâp prăm nuyh khân păng. Ê lor khân păng nti lăp su ngoai lor bu nti mẫu giáo. Cái từ giờ là mẫu là mẹ, giáo là giáo dục. Geh gĭt. Jêng tâm trường nê, các cô nê nâm bu mê̆ săm tâm nti ăn kon se jê̆ nê, thay vì là mẹ ở trong gia đình, ri là mẫu giáo. Păng gĭt djôt jêh cái nền móng, nâm bu ntur nâp jêh bơh jê̆ nê, păng hao tât chua prêh, tât păng tay ndăm, tât kuăng tât lak păng djôt nau ueh nê nê. Nê jêng nau tâm neh ntu, nê lah tâm Kôranh Brah Yêsu păng nti rah vah ngăn. Y Pôl nkah ăn ngih Brah Êphêsô, kơ Brah jêh. Jêh ri đŏng Markôs păng chih tâm ban lĕ. Yor phung Pharisi, khân păng mâu djôt nau yơk mê̆ mbơ̆ ôh, ê wĕnh. Tât nau prao ngan, bu nơm ma tât rak mê̆ mbơ̆ păng, păng khât. Yor jêh ŭnh, kơrĭ, khât. Nar a gâp saơ, gâp rngot ngăn kon se ƀă ri. Lơ hô ƀăp nti, thứ nhất gâ mê̆ mbơ̆ nti. Bar lah lĕ trôk kơna nti. Pe tâm Kôranh Brah nti, ƀon lah kon se ƀă păng mâu djôt. Đăp đan đan đan. Gŭ ngao krao sa, njêng rnon nung mê̆ mbơ̆ ƀư ăp nti. Geh ăp nti. Tâm ban mâu hôm geh nau nti lah ăp ôi đơr pơh. Lah nti tâm Kôranh Brah, lah mâu geh ao ai. Nê, yu ranh gâp nhŭp ti, gâp nê nau tu ƀon ao nhŭp ti. Nê, nhŭp khân păng. Mâu geh ăp Brah ƀăp nti, đê̆ gâp nê ma tông pưng. Gŭ ngao krao sa ueh, gŭ ăm dâm ngui ƀon lan đăp. Ƀư mir jan ba jêng mât sôt jar ri. Ueh mă ngăn. Nê ma he ƀă lơ nti lơ ma gâp saơ ăp ngăn. Nê lơ ô, gâp chon ndeh, nâng kon gâp păng teng gâ ăn nê ƀă. Giao thông mà liên tục păng kiểm tra, mâu dơi, mâu geh tih ôh. He ƀă ndeh ueh a ƀư mâp lĕ ƀô, ndeh bu nơm Indo pri ueh a plôk lĕ ƀư, lưn rmŭt ƀư ri lăn tih ngơ kơt mâm ti. Gâp mĭn, mâu tâm rnê lah ueh Brah Ndu, gâp mĭn kah trăp i. Gâp lah ueh Brah Ndu lah ueh yuh nô yuh mi, Brah Ndu yu mi ăn jêng tui, Brah Ndu sau rŏ, jêh nŭng, ơ kon kơ ma kơ may. Nŭng năp lah gâp jêh mât, ngăn gâp dơn srong, na tơ si păng mân ôh gâp luh, pơ ti, gâp srong. Ngăn, gâp yor, gâp yor, đŭng, gâp yor, pơr, mon tât. Jêh ri mon mê̆ lăm ngơi trực tiếp gâp nơm. Mâu yor gâp nơm tât. Jêh ri tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu. He tăng nau Kôranh Brah ngơi, gâp mâu âk nti ôh. Năn lĕ tâm nau Kôranh Brah jêng âk kơ kô̆ păng pơr dơ. Jêng ngoai nau rêh oh kon đah mê̆ mbơ̆. Jêh ri mê̆ mbơ̆ đah oh kon. Tal pe đŏng jêng nau ueh măt ta ma nau djôt yơk tông jêh ri đah mê̆ mbơ̆ nau mât rong. Ngăn đŏng tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu, Kôranh Brah, nau Kôranh Brah nti păng kah ăn ma gâp ăp nơm he tâm ueh. Mâu di kơnŏng tâm Bunong he dơm geh nti nau ueh. Mâu lĕ kơnŏng oh nô Yuăn, mâu lĕ phung Mi Prăng. Lĕ rngôch kon bunuyh lĕ gŭ ta kalơ ntur nai, lĕ lăn lah gŭ đah ur đah sai. Ntơm sơm ur sai Kôranh Brah nti. Ơ phung jêng ur, ăn ay yơk tông sai ay, nâm bu ngih Brah Ndu yơk tông Kôranh Brah. Bên Êphêsô nkô̆ 5, trong 22. Ơ phung jêng ur, ăn ay yơk sai ay, tông sai ay nâm bu ngih phung chroh yơk tông Kôranh Brah. Ueh ngăn. Lôch ri păng păp phung sai, ơ phung jêng sai, ăn may rŏng ur may nâm bu Yêsu Krist rŏng jêh ma ngih Brah jao săk păng yor ngih Brah. Ri gâp mĭn yuh mi gâp, gâp mhôm lah tơ nây. Khân păng tâm gŭ, tâm rŏng, tâm ăt, tâm năp. Yuh mi gâp năm kơ năm ban tâm bri trun. Kơ năm ban. Lah ueh ma Kôranh Brah. Lôch pa năp yuh mi gâp nơm. Lah ueh Brah Ndu năp khân păng. Lĕ i năp tâm ƀon nê kơ ban tơ ti. Lah ueh Brah Ndu. Ntơm rngol i khĭt i rkai peng tru. Tru nga. Gâp gĭt. Trơn ri kơ ngol khĭt ndreng tru yơm, jêh lah jêr ma trơn, gak rgui a, êp đah a, tĭng nchuăt he tât ê a. Ri gâp mĭn yuh mi gâp păng mât, kon păng. Bu mâu geh mpơi. Tu rngol gâp mbăn mê̆ gâp mât ta bri bu bông, klơ ndeh, he lah ndeh keng, lĕ bê lĕ mê ai. Mê̆ gâp kuar mâu geh tay ôh. Kuar i mbơ̆ ntơlơi. Kuar jêh ri, uănh gâp kalơ a lĕ mpônh jêh ri, păng gĭt lah gâp lĕ kuar. Hăn ôi chua phung kơi mât. Bât gâp. Ri hao kalơ hôr hôr na pa, ri chua phung lĕ, ăn gâp se. Nhưng gâp rngot tât mê̆ gâp khât. Gâp mâu geh hŏ năn ƀư ma păng. Khôi hăm. Gâp gĭt ta ong mê̆ ƀiă, ma ong mbơ̆ ƀiă, bơh nhŭm ta mâu say. Jêh ri ong mon mê̆ mbơ̆ lăm. Ngăn đŏng nau khân ê mât. Yu, mê̆ gĭt. Gâp mĭn hăp rơgay, hăp rơgay ni chi. Đah gâp uănh tâm nau Brah Ndu ngăn tay pala yơk. Lor lơn pala ăn may tông mê̆ mbơ̆ may tâm Kôranh Brah. Gâp mâu lah ăn trâm dơi yơk. Tâm nau tông bơ̆r dơ̆, ăn ma mê̆ mbơ̆ geh nau mât đah nê. Nhưng mà âk phung kon nây a gâp mĭn mê̆ mbơ̆ kuăl, mê̆ mbơ̆ vơl, ƀa ƀă hăn gŭ kan ta công ty, kuăl điện thoại đuôi nhăt lơi, tăch mê̆ mbơ̆ dăn prăk. Mŭt ngơi. Mŭt ngơi. Ngăn, mâu gâp lah nau yơk, tâm nau tông lor lơn, tâm nau tông ăn. Yor ri, gâp ngăn nê, ăn oh nô rŏng mê̆ mbơ̆ ngai gâp ngăn. Tơ lah gâp mĭn, ngăn nô mê̆ mbơ̆ gâp kơ nô bơrê nê, oh gâp ndâk nê gâp tơm. Gâp mbăn răk vâl i 10 ơ kon, gâp mĭn oh nô khân i liên tưởng, khân may mbăn nê. Aƀaơ tâm 10 ơ kon mê̆ mbơ̆ mât he mâu khân păng jang bum du bơ̆r. Yor dak. Hăn tâm mir pĕ biăp sĭt kĕnh sĭt ăn kon sa. Hăn joi bum tâm bri du rngăl geh gŭch ăn kon sa. Păng mât lah rngôch 10 ơ mâu geh ôh khân păng jang bum. Gâp mĭn yuh mi gâp păng mât ta kon, gâp mĭn kơ nây. Ăn uănh tơ ê, mâu geh du ntil, hăn tâm bri, geh, ya lĕ puăch ka tâm bri, mân lah, yua ta kon du rngăl. Aƀaơ nê ma phung kon, aƀaơ gâp lĕ. Tâm 10 mlâm kon, mâu geh du huê dơi mât mê̆ mbơ̆, gâp jăp lah du kon. Mê̆ mbơ̆ rđêng ơ tâm trôm chu, lah gĭt gŭ ur ƀon a ƀon ri păng, gâp mâu lah ntât lah kri ƀon ngai. Hăn tăng lư tu lư tât a, lor ôp i mbơ̆ ri mâm mê̆ nê. Chi păng nô he. Chi hăn ri mâm a mê̆. Mê̆ tâm bông ri, tâm bông chu. Mâu đŏng hăn lăp uănh gŭ ngơ pơ pô mê̆ mâu geh, pơ pô mbơ̆ mâu geh. Jêh ri gŭ nda tŭ tŭt gân lam ra wet wet. Nda sa pleng pleng sa mê̆ ơi gâp sĭt đê. Khoan. Aƀaơ rlong khân may mbăn mê̆ mbơ̆ mât khân may gâp mbăn mê̆ gâp. Rđêng ơ gâp, gâp tăn yŭ, gâp tơlơi lah tă bu hŭm, gâp nhĭt lah gâp ăp mbăn bu hŭm, mâu ƀă tru chai pin. Mê̆ gâp bă gâp lĕ kuăn ntơm bu kuăn hŭm chai ƀă hao tât yŭk, hao ai chai kuăn hŭm lah tât ntŭk ê, têk yao. Hăn tă tru chai yơng ri ngai ƀon bun rung ri ntŭk ê lah văn phòng, hăn bă. Kuăn ma tu tu. Uănh rđêng ơ mê̆ gâp nhĭm. Ăn sa mông sa păng klaih gâp khât uănh kon. Nhưng mà hai uănh mê̆ bơ̆. Ơ tơ chôn kri. Mâu klaih ôh. Hai rngot ngăn rŭng ma mê̆ bơ̆ oh mon. Mâu pal ôh. Ri gâp mĭn êng. Jêh nuyh mâu geh bunuyh dơi mât mê̆ mbơ̆. Lah hăn khâl ta, hăn chop mê̆ mbơ̆ ntĭnh, hăn chop gâp kon nau rvê mâu rvê ƀă, hăn mâu ƀă ri geh ma dăn băk dâng lor mĭn dâng ndơ ri. Mâu geh ndơ ƀă ƀă lor mĭn i lah i dăn ndơ. Gâp mĭn êng, gâp lah êng, du rngăl ka sa, du lŭm ka ri, mê̆ mbơ̆ hăn ndơ ri. Di lah piăng chêch chêch tâm ngan sa lĕ di ƀă. Ndơ ma păng lơ ka ri, di sŏk tep bo sa hŏt ka ndơ. Mâu, tâm lah bre sa. Rong oh du rngăl lĕ, he sa du rngăl. Ƀư đa dak êng, tât jêh. Khân may mâu sŏt sa, khân may mĭn ndơ ri, rngot. Yor nau yơk, lor lơn pla tông mê̆ mbơ̆, tâm nau tông tơm jay gâp ŭch lah ƀă ri. Mê̆ mbơ̆ kuăl du tông, ơ kon, ơ mĭn ndơ mê̆ mbơ̆. Lah ƀă ma, mĭn ndơ he ƀăk hăn ƀăm he kuăl êch kuăl êch. Sư kơl lŏ. Geh nau tĭng gâp kuăl a nau kon ê, luh dak măt. Mê̆ mbơ̆ khi ma kon ơh rkăl kơt nây, păng mâu luh dak măt bơh rih tâm trôm nuih n'hâm klô rngot ngăn. Yơ, lôch Brah Ndu gâp sơm, oh hên, oh mon, gâp ntĭnh ngăn mê̆ ăn, ăn he măt trong mê̆. Gĭt, he mâu dơi tâm, gâp gĭt gâp lŏ ueh ma klei, mê̆ mbơ̆ lŏng, ơ mê̆, gâp lŏ lah ueh ma i lŏng, i măt, yu gâp, mê̆ gâp. Yuăn păng răng, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Ngêt dak a kah gĭt tu i hŏch. He sa du play ăn kah gĭt nơm tăm. Rmâu blah bunuyh. He mâu dơi tâm dơi mê̆ mbơ̆ gâp dơi janh, gâp ngơi ngăn oh nô. Nau kah nkhŭp dak âk keh mah vang dơi mâu dơi. Bởi vì ndơ a gâp lĕ gâp mbên dul gâp nti, ngăn gâp mâu nti lĕ ôh gâp nti, jru jêt bơh lăt gâp sĭt. Ma yor gâp mâu geh nuih kơl kan gâp uănh mê̆ gâp rêh êng gâp sĭt. Dul hao jru jêt lĕ ngôch năp a Prăng, năp Bunong, năp a Yuăn, hên nây lah ba jêt ma prao bunuyh jru gâp. Nai ôp ê la dơm. Ndah jŏ mê̆ ăn dơi tâm mê̆ mbơ̆ khân may, mât khân may. Tui ngơi, ti ti gâp jăk lah ma gâp ti ti, nai kâo lah. Tui ta lah ri ti gâp jăk vong mĭn lah. Lĕ mâu bunuyh ngơi kơt nây nau tah gŭ. Nau tah gŭ lah vĭ, tức là mâu ti. Lah tu he dơm yơm păng, păng tŭk păng. Lah êng geh u tâm ngăn geh kon. Yên tâm. Ri nau rai gâp mâp du huê ăn oh mon. Khân păng koi bri ăn ma gâp têng mât kon. Mâu ăp ba ơ ti. Lŏng koi i lah ma mât kon ri lŏng lah ƀăn lah phuôk i ao i ndơ sa đê a ri. I tu kăt i nkoi tay mŭt nau rai nây. Ri ma gâp plơng. Lah ndri, ƀă ri lĕ tâm pơ ri. Lĕ tâm rnon, ri rnon mê̆ mbơ̆, nây ya tâm, môi ai tâm lah prăk. Ai tâm, lah mê̆ mbơ̆, ai mât, ai nơm, mâm khô, lah ƀă ri đŏng kon bơ̆ nây. Y chang luôn, không có sai. Yor ri gâp mât lơ Brah Ndu, oh hên. Khân may jêng bu klei, gâp lah i kâo thơi a. Ăn gĭt nây, ăn gĭt nây. Uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Khân may gŭ nâm bu oh mon gâp mê̆ ƀiă mê̆ lŏng, gâp lah ma bai klei. Đa đun lŏng. Ngăn nông, tâm nau he mât mê̆ mbơ̆ he mât tâm mâu. Mâu dơi tâm, Yuăn lah, gâp saơ Yuăn lah, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha, jêng kan mê̆ mbơ̆, mâu gâp lah mê̆, kan mbơ̆ mât he prêh nâm bu yôk, bri Thái Sơn bai blơ ri, mâu dơi ueh. Công cha. Nghĩa mẹ nau ueh mê̆ mât gâp dăn yơh. Gâp mĭn, gâp ngrŏ tơm ri, lah ai ri bơ̆ gâp rngot đŏng gâp ngơi. Lah ma bơ̆ gâp ri mê̆ gâp khât nơh, gâp mĭn bơ̆ gâp lôch geh ur păng jra êng gâp. Nê oh gâp. Bu mât. Păng lĕ rhăn geh ur, mê̆ mŭn ri. Yơh Brah Ndu lor sŏng bơ̆ gâp ăn mê̆ mât năp lah khâu. Kơnh mê̆ gâp păng mât păng vuốt ve păng mrô gâp, u gâp, ŭt gâp, pĭch kêng măng păng pah tăng săk lah tu lor nơh, păng hŭp đăp hŭp păng lah tuh ma ri nô mê̆. Yơh ri, nghĩa mẹ lớn nhất. Yơh ri, tăng mâu ôh he ƀư khân păng rngot. Ngăn đŏng lĕ nau klei i mi ƀư lŏng, ai mi lŏng ƀư nau mâu tih. Bu ranh kăl e du năm du tơ̆, nsĭt play pia, lôch năm, po mbang sŭr, sŏk tuông lăk, mâu dơi păng tơ̆. Sung, kao, peh, lôch kơ nây ma ƀăp, tơ ri đŏh mŏ. Ơ kon pay hôm rơ, plăm plung rơ so đŏ ma ƀăm, nar a ăn nơm ma ƀe tơ mâu mât nsăm gâp rơ. Bu lah ƀư mir nơm pay, ƀư chay nơm pon, chau reh nơm kleo. Gâp a tơ nơm pay mŭk, mŭk đâu yơh. Yor ri nau he mât nsăm bu ranh mâu tui tŏng, không đủ đâu. Lah ta mĭn, khua che kan dơ gâp mĭn nê, mĭn bơ kê kŏng đó chúng ta không sống nữa đâu. Yor he saơ, bu lah ƀư mir a nơm klei. Si lŭ trôk nklang kơl. Jik pêng ƀư mir. Si ri đŏng klei đŏng. Jă tây bu hăn jik tâm mir bu ma hăn then kao tơ nê klei. Sung tơ nê klei, yeh tơ nê klei. Ngir yeh lĕ pă klei joi, ngir sung lĕ yơh klei joi, ndơ ri plan. Ƀư mir nơm klei, ƀư che nơm po, ngăn nơm he mâu gĭt he uănh bu ranh, bu ranh jik, tô chơ bo dơm, amâr bo kuăng ngĭt đe nhăn bo tŏng. He uănh bu ranh, he ơ che, dôk yak gâp mâu gĭt lăt ta pit mâu. Gĭt ri ma tui jik, yor ri nau klei ai ăn ma mê̆ mbơ̆ lŏng, kơ plah ngăn lĕ nau ai ƀư jêng ueh. Gâp ka gĭt. Bu ranh păng ƀư mir. Jêh ri păng tâm văr, bu ranh tâm prit, jêh ri tâm tao, bar păng du, gâp đei i yơh. Jêh ri gâp saơ, bu ranh păng peh, pia sŏk lât păng gŭm, tâm tŏk, tâm play prit, tao. Jêh ri păng sŏk neh, trai pur, tai, mâu dơi ƀư nơh. Prit đah pur tơ ma bŭn keh. Tao bu tao ma bŭn keh. I kơ blah kơ nê, ŭch jêh nau ƀŭn lap. He blau, rnơh blau ƀư ma po va, ƀŭn lap nê trŭnh ăn ta he. Yor ri, kơ ƀŭn ndrom sƀŭt nau prăng nai nau mpơl. Nau ntơm tơ ri. Ngŏ ƀiă. Jêh ma pơh. Ê lor Isăk păng ranh măt lĕ, huơi jêh păng kuăl, Isăk păng kuăl Yakôp, păng kuăl Êsau. Ăn may hăn chron joi puăch ăn gâp sa. Gay gâp mât ton ăn ma may, yor gâp ranh jêh. Ngăn đŏng đăp tơlang, yơ ma gâp mâu nkoch nau tâm pit, nau nô păng yơh. Nhưng gâp saơ lah, gâp knŏng lah kon Isăk dơm. Lah gâp ƀoi i ri ta Yakôp ri păng jong. Gâp saơ khân păng ƀư ăn ma mbơ̆. Lĕ ngôch ntrŭnh nau ueh, tă bơh mbơ̆ ăn ma kon khân păng ƀŭn lap chăt jêng. Oh nô rô mê̆ mbơ̆, mâu păl ôh. Ri kơm ka ăn ơ mâu. Dôl he gŭ ndrel mê̆ mbơ̆, ƀư mê̆ mbơ̆ lai ta he ƀư khân păng. Bu lah ăn, mâu bu nau prăng. Ăn piăng săng, ăn piăng seng, mê̆ mbơ̆ mâu. He mât khân păng ueh. Nau Brah Ndu ngơi păng kah ngăn ta Mathiơ, he saơ jêh. Tâm nkô̆ 15 trong 1 trong 6. Păng lah mbu nơm rak rtăp mê̆ mbơ̆ păng nơm nây khĭt. Mâu kăp i rak, knŏng i ƀư jêh jêng jêh mê̆ mbơ̆ rak dur thăp. Mâu kăp rak mê̆ mbơ̆ ăn hăn lam plah. Mâu pơchôk i khĭt nê jêr gar mât mâu dơi ma kăp. He ngăn ăn he joi. Dôl khân păng ranh, yor khân păng mâu, tâm mê̆ mbơ̆ may pơ kơ ƀĭnh, tâm mê̆ mbơ̆ păng mâu kăn ôh ƀă prăk mah a ri oh nô yơh. Mian đei ranh yor tăk tăk. Ngăn, kơ dah thăng ri păng mâu kăn prăk mah he, păng kăn dah geh kon sau gŭ pơpăt rui yanh nha dơm. Lah rĭm jêh. Mâu pă lah may ndơ prăk lah ăn prăk mâu dơi ma sa. Mâu geh, mâu geh păng sa. Lah he rvăt ndơ ăk prăk ri khlay mâu lah mâu khlay păng mâu gĭt lah. Knŏng păng ŭch kon play gŭ văr yă pơ jao pơ ma ri. Păng ma kơ nây dơm mâu geh nau êng ôh. Yor ri, oh nô, nau Brah Ndu ngơi tâm moh Nau Hôr, nkô̆ 20, trong 20, tâm ban nây. Ŭnh kađen ma mbu nơm rak mê̆ mbơ̆ păng, ŭnh kađen păng mra nhăt, mâu dơi păng tăp, nau nhăt, mâu dơi nhăt. Nhăt thứ nhất lĕ, he mâu gŭ rui rêh, rêh jong ôh, i uănh tâm ndrom sƀŭt Luh, nkô̆ 20 trong 12. Ăn yơk ma mê̆ mbơ̆ may, gay may gŭ rêh jong ta neh Brah Ndu ton, i uănh Xuất Ê-díp-tô đoạn 20 câu 12. Ăn may yơk ma mê̆ mbơ̆ may, gay may gŭ rêh jong tâm neh Brah Ndu ton. Yor ri tơ lah ma mbu nơm ƀư mhĭk ma mê̆ mbơ̆ păng, bol lah ŭnh kađen păng mra nhăt, mâu dơi nhăt. Nhăt thứ nhất năm he gŭ mâu jong. Bar đŏng ƀư mir jan ba mâu jêng. Ê wơ̆t dih. Mâu geh ƀŭn lap he roh. Mâu păng. Đŏng kơrĭng ngăn oh nô. Lah he kơmĭn êng tâm Kôranh Brah nti lĕ tŭt he ngăn. Păng lah rah vang ngăn. Păng mâu ôh he lu tu tâm bung he. Ngơi ma mê̆ mbơ̆ ƀư rngot khân păng. Ƀư ma nau ƀư tăk atăp rek păng ueh gŭ. He saơ jêng dra ôp tu ma nau păng ngăp tâm ndrom sƀŭt Markô i uănh. Phung Pharisi khân păng knŏng jut păng nâm mâu nau vay ƀă tâm mê̆ mbơ̆ khân păng mâu uănh khlay. Ơi lah păng kăp ri mâu dơi he mât tu nô trôm khân păng jêng khĭt jêh mâu. Phung Pharisi bất hiếu. Tât nau Brah Ndu ngơi jêng dra ôp kơ Brah ma nơh. Bu nơm ma rtăp rak mê̆ mbơ̆ păng, păng khât. Tâm trôm sŭt Mathiơ tu nê ăt rah vah tâm Mathiơ păng jêng tâm nkô̆ 15 trong 4. Bu nơm rtăp rak mê̆ mbơ̆ păng, păng khât. Nau nê nau he pach. Khât tâm nau ƀư mê̆ jan bar mâu jêng. Khât tâm nau rêh buch ach. Khât tâm nau rêh he, jêh bơh kơi he dah ma jêng mâu păng ôh. Kơt mbơh ngăn nê, kơt sa oh mon, mê̆ mbơ̆ lŏng, mê̆ mbơ̆ ƀiă ƀư mâu geh tih. Tŭt ueh, đây là cái tự hiếu cha mẹ. Ngăn, mê̆ mbơ̆ kơnŭng păng, chỉ cần he tông pơr păng mât tâm ngăn oh nô. Mâu kăp tâm may jut puăch tŭm blik, jut ka tŭm lŭm geh tât prăk khân may tu mâu. Chỉ cần miễn tât he nau ngơi, hăn ri buăl mâm ai mê̆, jêh gŭ bơh păt he ăn mrô. Kơt păng rô he tơ lah tu geh tĭl ri, dê ăk êk păng kuăk he lăng lăn ni. Cho râm ta nê, ntŭk bĭch ueh mpai, ri pai păng a cho râm nê. Ntŭk bĭch tu ueh ôt nê lăn ta ôt ta ƀing êk jro nê. Păng mâu păng lŏ, vân păng săng kuăk, păng tŭt ueh mĭn nê. Nau mê̆ mbơ̆ păt he mâu păng tât. Sru mĭn nê. Yor ri, ơ hên, nô mê̆ mbơ̆. Tâm năng ƀă ƀă hôm e mê̆ mbơ̆, mâu ŭnh mê̆ mbơ̆ ôh, mâu khlay mê̆ mbơ̆ ôh. Jêh ri rak rtăp mê̆ mbơ̆, mưch mê̆ mbơ̆. Gâp saơ Yuăn păng prêng, gâp nhơk ngăn kâu Yuăn lah. Mâm păng lah. Păng lah tu kâu, păng lah, bu nơm hôm mê̆ mbơ̆ păng geh nau ueh maak. Nâm bu rse đơn păng rĭng. Nâm bu rse đơn păng rĭng. Jêng tâm prao mlâm jêng bu kăp tu bor, tơ lah mâu jêng tay roh tôr mâu. Yor dê, kơmĭn mê̆ mbơ̆ ta he tâm prao. Măng lah roh nê. Yor nê, roh tât bu ranh, nâm bu ŭnh păng nhăt. Ngo klĕng tâm măng nê. He rngot nê, tât du thăm. Yor ri dăn Brah Ndu kơl, mê̆ mbơ̆ mâu păng trăn. Không có đòi hỏi he, nê ri ơi. Chỉ cần nau he yơk ma khân păng ueh. Nau nê Brah Ndu ŭch. Nau i Samuel păng jêh lah vah ngăn, gâp saơ Samuel tu păng jêh, ăn ma păng jêh, nkô̆ 15 păng, ma lah pô ri, nau tông pơr jêng ueh lơn ma mpa gŭch. Jêh ri nau tông jăt jêng ueh lơn ma ngi biăp nkoăng. Nar aơ mê̆ bơ̆ lăng, mê̆ bơ̆ ƀiă, bơ̆ ƀiă, pai jêng jêng. Tu rhiăng sưng dăp, bu năch hăn văch, Yuăn nkra ma yô̆ gâp, nkra ăn ma mê̆ gâp. Nhưng mà lôch nkra, Yuăn yang pơr, Yuăn nkoch, a ri kơmĭn dơ bơ̆ nê, klŏp tơ. Yuăn. Mâu geh bơ̆ he kơt. Yor ri kơnŏng, lah mâu Yuăn nkra nê, mâu đŏng yô̆ mê̆ gâp păng cần, chỉ cần nê, tông pơr. Kuăl tu tâm, ơ kon, mâm ai mê̆ lăng, ơ ta mê̆ ê, lah lăng, mâm ai mê̆, chỉ cần. Là vui rồi. Dù là păng gŭ ngai, chỉ cần một cú điện thoại, tâm nau ngơi. Jêh ri, mê̆ păng lah ơ ma ueh, tâm sa mê̆, kon yơ, mê̆ mâu lăng ngăch ê, ndri mê̆ nê. Ndri mê̆ yơ, a kư̆m juăl lah ngih tiăk, yơ lah a tiăk văt hŏ a ngih tiăk. Kơmĭn, chỉ cần tu nau ngơi dơm păng ƀư lĕ, nau rngot he roh lĕ. Ƀiălah nô kơnh kah ngăn dăn Brah Ndu kơl lĕ. Dôl he gŭ rêh hôm e mê̆ bơ̆. Ăn he jut, he prăp, he yơk, he ŭnh mê̆ bơ̆. Ta klơ lĕ ngăn, jui ma he, jui he ma jêng. He ŭnh mê̆ bơ̆ gŭ khlay ma. Bu lah têh tiăk mâu dơi rlau kơh. Mian dah têh tiăk ndrung a klŏng klot tâm mê̆. Yô̆ ntŭk ngih brah ƀă, ntŭk hŏ dơi hao klơ tiăk. Kơm tât lah kơt rê, nau mê̆ bơ̆ he. Têh tiăk mâu dơi rlau kơh, pơh yêh mâu dơi rlau tun. Hun kon mâu dơi rlau biăp, mơ̆ rlau ngăt kao njơ̆ rlơ̆ măt sung trong mâu tông nau brah. Hun kon mâu dơi rlau biăp, ndrŏng kon mâu dơi rlau mê̆ bơ̆. Ba ju ma char chin mo kai don mo de lao gâp. Ba bu ma tiang ma ham pe ai nê. Ting chi gâp nê. He tay kuang de le de chot ngam mê̆ bơ̆ ji. He rŏk bun. Ri nau păng lah bu nơm rtăp mê̆ bơ̆ păng, păng mra khât. Jêng ŭnh kren păng mra nhăt. Kơmĭn ta lah he ngra mê̆ bơ̆. Khân may đôi kra, nja ôh băl yuh gâp saơ đŏng, gâp ăn gâp ngăn yuh gâp saơ, bơh ngăn, ngăn mi, wan ngăn bơh gâp saơ, nau ngăn sân. Nhưng mà nau mă tâm tăng, băl ô kon yơt nơh gâp. Sơ gâp saơ. Hai ngăn, dăn Brah Ndu kơl ôh, he yơk mẹ một cái là tôn trọng và hiếu kính cha mẹ là trên hết. Đây là mệnh lệnh, mệnh lệnh của Chúa. Thứ nhất, cái tâm nô ai kon bunuyh păng kê chi. Nhưng bây giờ tiếp theo là nau Brah Ndu nơm păng kah nti ăn ma păng nê. Nô Pôl he saơ nau kuan ra. Păng lah yot prăp nau nti tă bơh mê̆ bơ̆. Tâm dâng ong bơh na, mai plôk, ăn tâm Nau Hôr, tâm nkô̆ prăp chit păng đă ta. Gâp saơ ueh ngăn nau kuan prăp păng kê. Kah nti, tâm nkô̆ 6 trong 20 nô, Châm ngôn. Lô chi Thi thiên na păng tơ. Kan sông kal kơ mô lê sa măt ta liơ. Ê wên ta nê. Tâm Êphêsô kơ mô mla u trong 1 tât trong 3 păng ngah. Nkô̆ 6 trong pe chit nô. Răk ăn ma ta nê pra lah. Yot prăp mâu kơnŏng lah he tăng kơ mô ta. Yot prăp lĕ nau nti tă bơh mê̆ bơ̆ ê wên. Ê roi păng chah he pap sel tâm ndrom sƀŭt Nau Hôr, kô 6 trong 20 lah: Ơi kon, djôt prăp hom nau mbơ̆ may ntăm, jêh ri lơi chalơi ôh ma nau mê̆ may nti. Ueh ngăn, djôt prăp nau mbơ̆ may, jêh nau mê̆ may nti. Mô păng he nti ăn djôt. Hŏ e tu rot kơ tu ăn tah tu tu păng may nti he. Lah ndŭt ma pô mrlô kơ mĭn, rŭ mê̆ kơ blan may uănh ma ta kon, nar vai ot ma ta ntŭk may nti, kơ nôn lah nar vai ri kê joi pô mrlô ndŭt klăk kơ ơh prai. Kơ mô gĭt lah nar vai, ta ntŭk i kơ bah ri, vai vai mô gĭt mĭn nti. Păng lah hăn jêh. Jêh ri mê̆ mbơ̆ nti. Ơ nô run may mê̆ bu, Phaolô păng đă vâng giữ lời dạy của cha mẹ. Tŭt Êphêsô rah vah jêng dơ na oh kơ răk jêh. Ơ phung jêng kon, ăn may tông bâr mê̆ mbơ̆ may tâm Kôranh Brah. Jêh ri ăn may yơk mê̆ mbơ̆ may. Nây jêng nau vay jêng di. Gay may gŭ rêh jong ta năk năk dôl to. Vâng phục và hiếu kính. Hai cái từ này nó đi đôi. Hăn ndrel, dăn Brah Ndu kơl, ăn gâp ăn ăp nơh. Rômê mê đu, he saơ phung Pharisi păng mâu yơk ôh ma Kôranh Brah. Nau ri khân păng mâu geh ƀon lan. Yor ri, gâp mĭn tâm rnăk vâl, ăn he blau mât mê̆ mbơ̆. Mê̆ mbơ̆ mât he ta một cái giai đoạn he gŭ rêh chỉ ta 20 năm he geh sai, 20 năm geh ur. Jêng he mât khân păng, jêh ri gŭ ê̆ ta khân păng, tâm khân păng. Mbu nơm mâu gŭ mĭn tât ma mê̆ mbơ̆ jêng. Gâp dăn ăn oh răk ndơ nơh, mbu nơm gâp đă tâm Timôthê mơ̆n nơh, răk ăn nơh, Timôthê nơh. He sa đao păng ngơi Timôthê, ueh ngăn ngên. Du rưng kô 5 trong 8. Yap, yap. Mâu chrê ma phung ndŭl mpôl păng, khlay ngăn ma phung ur kon păng, păng ma dun chi di, păng chi di, hip lơn ma phung he jăp. Bu nơm mâu chrê ma ndŭl mpôl, mâu chrê ma mê̆ mbơ̆, jêng, ta păng jêng thuê, nơm nây mâu geh nau jŏk. Mâu chrê ma dŭn mâu chrê, kanŏng uănh nhăt hơn, geh prăk du rêl, geh prăk bar rêl, geh hăn kan nara. Hăn nhêt sông ngăn phung băl jiăng êng. Nil tâm tŏk bu, lĕ 1 triệu 2 triệu, mê̆ nơm mbơ̆ kơi a, mâu tuôn ngal ƀănh êng. Hăn mĭn geh nơh. He mâu mĭn mê̆ mbơ̆. Gâp ngăn nơh. Gâp ăp ôi ama ngăn gâp ăp kon nĕ, kon dăm gâp. Ăn ta sĭt. Rlu. Gâp nkah ma păng. Ăp ngăn. May gŭ ueh khân may. Gâp năm a 60 ma may năp jêh. Ntơm bơh nar u may deh gâp. Khân may gŭ oh may nô may tâm mât ueh. Geh jêh lĕ he tâm pă. Yuăn lah bánh ngọt bẻ đôi. Du mlâm bánh miên tâm kêch tâm pă oh nô. Tâm rŏng. Ngăn đŏng kơ mât nhăn bơh hăt nau janh. Mât nhăn ma bu, mât nhăn ma biăp, mât nhăn ma mâu tŏng sa, mian sơm yô̆ kơ blah kŏng kơ. Tum tah păng, tum tah măng, kơ ăn khân păng rêh ndrăng oh nô păng bơh kơi gô nau tâm yơk, tâm tông ueh. Lơi ta ƀư ôh nâm bu nau mơak, nau ƀư rngot, Brah Ndu mơak. Dăn Brah Ndu kơl. Nây jêng nau rêh mê̆ mbơ̆ đah oh kon. Jêng he yơk tông prăp lơi he ƀư nau răk rtăp bơh hăt nau janh đah mê̆ mbơ̆. Ăn nê gŭ ngơi đah khân păng nau ơi rmên, ma nau tih rêt nau ueh. Nây jêng nau mê̆ mbơ̆, păng kanŏng ŭch tâm he dŭm nĕ dơm, păng mâu dăn prăk mah, păng mâu dăn đah ri đah heo. Gâp nkah ăn păng. Ri dăn Brah Ndu kơl ăn he păng mâu. Ri lĕ dŭt păng tây nau ueh maak, tă bơh nau tông bâr, he tăng jêh. Nau Kôranh Brah păng đă, nau ueh maak tâm nau tông bâr, mâm jêh. Bu nơm păng yơk mê̆ mbơ̆ păng, tâm ndrom sƀŭt, nuih ngô bơr trong jêng đah. Ăn nê yơk ma mê̆ mbơ̆ may, gay may gŭ rêh jong nê Brah Ndu ton. Đó là phước. Phước thứ nhất là vâng phục cha mẹ để chúng ta sống lâu trên đất Chúa ban cho. Thôi đi, gay gŭ rêh jong. Lam nau đŏng tâm ndrom sƀŭt Samuel kŏ lah jêh nau tông bâr jêng ueh lơn ma ƀă gŭ ƀư brah. Nau tông iăt jêng ueh lơn ma ngi biăp nkuăng. Jêng cái phước ở đây là phước là vâng lời cha mẹ. Vâng lời cha mẹ. Nau tông bâr mê̆ mbơ̆, jêh ri yơk mê̆ mbơ̆, mâu ƀư mê̆ mbơ̆ rngot, mâu ƀư mê̆ mbơ̆ sôt nuih, mâu ƀư mê̆ mbơ̆ riau. Yor ri, dăn Brah Ndu kơl, ăn đah rngôch phung kon blau yơk mê̆ mbơ̆. Biết tôn trọng và hiếu kính cha mẹ mình, vâng phục cha mẹ mình, làm những điều có thể tốt nhất vì cha mẹ không còn ở lâu với mình nữa. Gâp mâu geh tâm rnglăp lĕ nau ueh, lôch jêh. Ƀă gâp lôch jêh gâp ta. Gâp ăn sĭt khoan Kôranh Brah, kon gâp nrok. Lôch jêh kon gâp ta păng ăn tâng gâp ta jêh kon gâp nrok. Gâp lăm ndu sô tô răng. Yor ri, ăn he gâp nrok. Ndơ ueh Kôranh Brah ăn tâm he. Nau ta ƀư nau ueh ŭch. Tâm Kôranh Brah kơl, nau Kôranh Brah nti, nau Kôranh Brah tâm gâp nau nê. Ăn nê blao yơk tôn ueh. Gay ma he geh nau ueh măk. Cái từ vâng phục hiếu kính cha mẹ để ơn phước của Chúa sẽ đổ tràn trên chúng ta. Gay nau Brah Ndu ăn, nau ueh măk, nau ƀon lăp, nau chăt jêng ăn nê. Gâp mĭn nêu lah gâp ngơi âk păng mâu tui, gâp mĭn iăt lah, knŏng gâp iăt. Păng lah ơ kon, ăn may iăt nau mbơ̆ may nti. Jêh ri tông lĕ nau mê̆ ăn. Păng ueh mê̆ mbơ̆ nti. Tuôn play dơm, nđa yut prăp păng jêng. Ri tâm Brah Ndu kơl ơ mâu, he mâu dơi tâm mê̆ mbơ̆, dah tôl rêh ăn he blao yơk tôn khân păng. Yut prăp lĕ nau mê̆ mbơ̆ nti, lơ ta. Mbu nau mâu yut prăp mê̆ mbơ̆, nau mê̆ mbơ̆ nti păng jêng hĭt, kơplah kloh kơ rêh. Mê̆ mbơ̆ ŭch kon, gŭ ta băn nô he, mbơ̆ ŭch ƀăp mê̆ ta lĕ he. Mâu ŭch. Ŭch ta ntŭk ê păl, yor lah cá không muối thì cá ươn. Con cãi cha mẹ trăm đường con ươn. Ka ta lah bu mâu pŭt li ôh đah boh nê ka nê ôm rŭ. Hiểu Yuăn lành. Kon ma rlăng bơr mê̆ mbơ̆, jêng kon mê̆. Yor ri, he phải vâng lời cha mẹ, tôn trọng cha mẹ mình, tôn trọng người lớn tuổi ta, ai sau bia. Aƀaơ gâp mâu lah nau mê̆ mbơ̆. Tôn trọng người lớn tuổi, thứ nhất, sau bia, Pêtơ lĕ rngôch. Bôk ndra a. Ueh ngăn he ƀunh a. Mâu Triều Tiên, gâp iăt ndra gâp nhŭm, ƀiălah mâu nhŭm ma lơ yô̆ ti. Ngăn. Ndra gâp ma ƀư bu lah na gâp tho so gâp mlam ndăm gâp. Ndra gâp ma tho kơ na. Lah gâp rong kơ yô̆ ti yô̆ mâu lah. Nê ma ndra tŭ ueh ngăn. Bu lah yơk bu bu lah. Mâu Triều Tiên, đon ha đăk. Ai yơh ngơi đah ôh ta sa. Bu lah na. Ta chê. Phung bu ranh na, he ngơi ta lĕ tơm nau mâu ueh. A lui tĭ. Ri tâm năng phung kon se lah, ma bu ranh ngơi jêh lĕ ngăch ma nuih, ngăch ma kŏ plak ma he nơm bri ăn. Tât ranh ta he bri ăn, dơ ri, aƀaơ mâu he bri ăn. Tât he ranh ta, ta lĕ dŭm kon ngai mâu lĕ năn tih ta lĕ kô̆ răl. Aƀaơ mê̆ mbơ̆ yor păng ranh păng mông ke yor ri lu lu na joi nau ueh ăn tâm kmar. Ô mro rnơh mê̆ he. Ô he kô̆ êp ta u che. Lah ke panh ăn na mâu ke ri mâu dơ̆. Sau chăm piăng. Sau unh ra, ô sau. Vui lắm. Cô ai, cô ai, ôi giời. Mày quá trời mày. Nó là tâm lô, ôi trời. Biết cái quay tập thể dục cặp lô bằng mày. Mày này quay tâm lô rồi. Gâp ôi lô, dù gâp nè, geh chơi lĕ ngốt, nau rngot. Nau chỉ cô tập. Nó một păng, ai tức cả anh ra, ai bưng quát, gâp cái lúc mà này, gâp lô, cái lúc păng gâp. Có mình được cái bưng dù, cái để giải tỏa hết cái điều đó. Đúng không? Thế tâm Brah Ndu kơl he. Tâm Brah Ndu kơl yor mê̆, lah ueh yor mê̆ yơh. Kơt say nai mê̆. Kơ nhŭp đŏng lah ueh, mai đŏng lah mât. Kơt tât keh kon sau. Đŏng ma ndơ yor mê̆ đah mai ngot, tâm na khăp kơi mât sau yor. Jêh ri yor đŏng, ăn đah yor đŏng mê̆, tâm kŭ. He saơ bu lah tât tâm lah brah tâm ôp. He saơ bôk lah. Lah păng thŭl ê tiak tâm trôm nê he pơi bôk đŭng sŭ. Rmơ ê tiak ri ê khu ri hŭch. Nau nuih he kơ lơ. Lah kŭp dŭp ri lĕ bri bri ta ta si tu. Ê kơ lah krŭl rŭk tâm trôm ri mâu hôm tâm yô̆ ri mĭt. Mĭt lu tu lĕ ri yô̆ jao ma ri un ja tâm trôm nhhăk lăm. Mâu dê, jêh ri tâm Brah Ndu kơl ăn mê̆ yô̆, Brah Ndu kơl ăn ma mê̆ bơ̆ bia sau. Lah ueh đŏng ma oh mon mê̆ bơ̆ lŏng, kơt nê rŏng đŏng ma mê̆ bơ̆, kônh jêng tâm tang đŏng, jêng yuh nơm, mê̆ kơt tâm Brah Ndu pe brah, jêng plơ̆ lĕ nau ueh, jêng oh mon hŏ ƀư ma mê̆ bơ̆, ê mê̆ lŏng, ê ƀư ma klei, ma po, ma va, tâm Brah Ndu nkhŭt nau ueh ăn ma ê, tâm Brah Ndu lah ueh đŏng nôch. Amen. Hi ro lơn tâm nê lah ueh Brah Ndu. Jêh lah ueh đŏng ma trong ngăn di. Jêh mpă ma Kôranh Brah ngơi. Ăn ăp nơm phung he. Mâu nti ôh ma bar he kônh yơ. Jêh mâu nti đŏng jêng ma phung ƀaƀă jêng nti jêng phung kon. Jêh kah gĭt tôr ma mê̆ mbơ̆. Jêh blau tông bâr. Jêh phung kon đah mê̆ mbơ̆ nê jêng nau ueh. He saơ nŭm bu nar a. Jêh mâu geh mông găl. Jêng mê̆ lŏng, jêng oh mê̆ lŏng, jêng pa kah gĭt tôr ma u che, jêng ma mê̆ mbơ̆, jêng du ntil nau khlay, jêng tă bơr oh mon, jêng păp nti, tă nau Kôranh Brah ngơi, jêh ri nti ăp nơm phung he, jêng ăn phung he geh yut mray, gay he kah gĭt đŏng, he jêng Bôk oh kon, gay ƀư đah mê̆ mbơ̆, phung ƀaƀă, phung ƀăn đŏng, phung thế hệ, trải qua kơi, gay khân păng jêng noi theo, jêng nau ueh, nau ƀun lap, nau nê ueh Brah Ndu, jêh bơh kơi đŏng tă bơr oh mon tă nau nti, ta he yơk, he mbơh sơm tĭng nau Kôranh Brah ngơi. Kon nhhơr bơr tâm rnê Brah Ndu mbơ̆. Kon nhhơr bơr tâm rnê lah ueh. Nau păp nti, jêng hên kah gĭt tôr đŏng, ma mê̆ mbơ̆, phung mât rong hên bơh ndŭl me, tât hên têh jêng ơ mbơ̆, mông a hên gĭt nau khlay, jêng du ntil nau maak, tâm bar he, oh bu lŏng, mê̆ lŏng, păng kah gĭt tôr đah mê̆ mbơ̆, jêng du ntil nau khlay, tâm păng geh nau play, nau ƀun lap, tă bơh Brah Ndu nơm, ơ mbơ̆. Bơh kơi đŏng hên lah ueh ma Kôranh Brah hôn ngên, hên nhhơr lĕ nau dăn lah ueh Brah Ndu, ta moh Kon Khlay ma Yêsu Krist. Amen. Tâm hên khlay gŭ. Bơh kơi đŏng geh rnăk sa, păng geh nau bơr mprơ, nhhơr ma Kôranh Brah. Đa mâu đêm mẹ con ngóng trông, ngày con chào đời với yêu thương. Rồi cũng đã trôi rất nhanh. Ngày con chào đời cất tiếng khóc trên môi, thơm tho ơn Chúa đã dâng nên con là người mẹ con yêu nhất. Người dệt nên con trong lòng mẹ con. Người đã nhìn thấy thể chất vô hình của con. Ngày con sinh ra trong lòng mẹ cha. Người cũng nâng niu nhẹ ôm con tươi cười trong vòng tay yêu thương. Này con nghèo ai biết chăng, Chúa vui vì con biết bao, con được dâng nên cánh siêu kỳ. Đã bao đêm mẹ con hóng trốn, ngày con chào đời với yêu thương và niềm hạnh phúc vương trên đôi mắt mẹ, nụ cười mẹ con con dấu yêu. Chín tháng mười ngày rồi cũng đã trôi rất nhanh. Ngày con chào đời cất tiếng khóc trên môi, thơm tho ơn Chúa đã dâng nên con là người mẹ con yêu nhất. Người dệt nên con trong lòng mẹ con. Người đã nhìn thấy thể chất vô hình của con. Ngày con sinh ra trong lòng mẹ cha. Người cũng nâng niu nhẹ ôm con tươi cười trong vòng tay yêu thương. Này con yêu ai biết chăng, Chúa vui vì con biết bao, con được dâng nên cánh siêu kỳ. Ngài dệt nên con trong lòng mẹ con. Ngài đã nhìn thấy thể chất vô hình của con. Ngày con sinh ra trong lòng mẹ cha. Ngài cũng nâng niu nhẹ ôm con tươi cười trong vòng tay yêu thương. Này con yêu ơi biết chăng, Chúa vui vì con biết bao, con được dâng nên cánh siêu kỳ. Con được dâng nên cánh siêu kỳ. Ri sa tâm rnê lah ueh Brah Ndu, ueh đŏng nau Brah Huêng oh mon, ri sa tâm rnê ma Kôranh Brah. Sĭt ta. Đŏng geh oh mon Kôranh Brah, jêng mbơh sơm ma Brah Huêng Kon Yơ, jêng bơh kơi đŏng jêng geh cha lŏng geh nau păp nti oh kon đŏng. Ơ, lah Brah Ndu, tâm yô̆ đŏng jêng nơm mi tĭk gâp mbơh sơm. Ơ, lah Brah Ndu đŏng jêng mi păng tơ tĭk gâp ueh prăp mbơh sơm rnăk băl khân păng ndrel oh mon gâp mê̆ mbơ̆ lăm mê̆ mbơ̆ ƀia nŭng. Jêng gâp mbơh sơm rnăk sa khân păng. Tơ đŏng tâm ngih Brah đŏng tâm gâp ndrel gâp prăp mbơh sơm. Kon sĭt tâm rnê lah ueh Mbơ̆. Brah Ndu Kôranh Brah. Lah ueh may đŏng mông a mbơ̆ ơi. Tât mông jêng kon prăp mbơh sơm ăn ma yu mê gâp u che lŏng. Jêh ri mbơh sơm ăn oh mon gâp, mê̆ mbơ̆ ƀia, lĕ rngôch kon sau, mê̆ mbơ̆ lŏng, lĕ rngôch kon sau. Lah ueh Brah Ndu may ăn đŏng oh mon gâp, mê̆ mbơ̆ Lŏng, khân păng nkra nau kah gĭt tôr ma mê̆ mbơ̆, khân păng đă oh nô Yuăn, khân păng nkra ndơ sông sa. Jêh ri đŏng khân păng geh đŏng nau ăn hên tui nkra nau tâm rƀŭn. Geh yơk tâm nau Brah Ndu ngơi, geh păp nti, geh trong, geh ma ăn hên tui jêng bunuyh ma may ngăn. Brah Ndu klơ trôk ơi, may ăn đŏng mông a may iăt bâr gâp mbơh sơm, gâp prăp tâm rnăk vâl a ma may. Brah Ndu chiă uănh mât mơh lor lơn yuh mi gâp. Ntơm khân păng tru ndăm, tât khân păng jêng ur sai, jêh ri khân păng bă oh rong kon, jêh ri đŏng tât geh kon sau. Lah ueh ma may Brah Ndu Kôranh Brah klơ trôk ơi, may ăn jêh yuh mi gâp khân păng rêh ntât n'găr ta neh ntu a, geh đŏng nau rngot, geh nau maak, tâm du phung nau rêh khân păng gŭ jêng ur sai. Ơ Kôranh Brah, tât khân păng geh oh kon, mât rong oh kon, ơ Brah Ndu, tât jêng truh, jêng ndăm, tât geh ur geh sai. Lah ueh ma mbơ̆ ngăn, jêng ti đah nau Brah Ndu ngơi, may ti tâm rong ta prao, ơ phung jêng mbơ̆, ăn khân may rŏng ma kon khân may. Khân păng rŏng mât chiă uănh khân păng tât tru ndăm ueh ngăn ngên, ơ mbơ̆ ơi. Lah ueh may Brah Ndu, nau nê jêng oh kon khân păng kah gĭt tôr ma mê̆ mbơ̆, ngăn đŏng hên gĭt tâm lĕ nau nkra ma mê̆ mbơ̆ mâu dơi tâm rnon ôh, mâu dơi tâm ôh, đah nau mê̆ mbơ̆ mât hên, ơ mbơ̆ ơi. Yor ri, nau a geh tâm pâl nuih n'hâm nau yơk, ơ Kôranh Brah, lah may ŭch nti ma hên nơh, ôi măng gŭ rêh oh kon đah mê̆ mbơ̆, lah tâm yơk tâm tông, jêh ri đŏng kon sau tâm ban lĕ đah u che, ơ Kôranh Brah. Gâp jao yuh mi gâp ma may, may kơl khân păng jêh, ntơm nar khân păng gŭ njêng rnăk vâl, tât ta bar ri, may ăn khân păng gŭ ndrel oh kon, kon klay, kon sau, ơ mbơ̆ ơi. Geh đŏng kon klay păng, jêh ri tâm bri bu năch ngai jêh tâng mon nkoch bri, lah 20 năm khân păng gŭ nâm bu kƀah ntŭk jêh, nđâp lah geh đŏng mon khân păng sĭt rlu khâl mê̆ mbơ̆, ta nau ma nau ƀât lât dơm. Ơ Kôranh Brah, lah ueh ma may Brah Ndu, may kơl chu leng yuh mi gâp, khân păng dôl săk jăn ranh rganh jêh, ơ Kôranh Brah, ăn may ntop n'hâm suan nau rêh khân păng ăn ueh maak. Khân păng lŏ rêh ndrel kon, ndrel sau, ndrel ƀăn, ndrel klay, ơ Kôranh Brah. May gŭ ndrel ăn Brah Ndu ta klơ trôk ơi, may ntop n'hâm nau khân păng gŭ rêh ndrel ma oh kon, kon klay khân păng, kon ƀăn khân păng, ơ Brah Ndu. May kơl đă oh gâp mê̆ mbơ̆ Ƀia, khân păng jêng nơm mât mê̆ mbơ̆, geh đŏng kon sau, ăn khân păng srôi nau mât, gĭt khân păng lĕ nuih n'hâm nau khân păng gŭ mât tâm pô va mât mê̆ mbơ̆, ơ Kôranh Brah. Ƀiălah lĕ nau rnoh khân păng kan mât yơk ma mê̆ mbơ̆ mâu roh ta năp may ôh. Brah Ndu may kơl mê̆ mbơ̆ Ƀia, jêh lĕ jât năp ăn khân păng mât rong mê̆ mbơ̆ ueh ndrel ma kon sau jê̆ jê̆, khân păng klach yơk tông u che, ơ mbơ̆ ơi. May kơl đŏng oh klay gâp, kon klay gâp, mê̆ mbơ̆ Lŏng tâm bri bu năch, lĕ sau gâp jê̆ jê̆, may gŭ ndrel khân păng, ơ Brah Ndu, may tuh nau ueh maak may tâm mê̆ mbơ̆ Lŏng. Lĕ rngôch nau păng yơk mê̆ mbơ̆, nau jêng ti ta năp Brah Ndu mâu geh tih ôh, ơ Kôranh Brah. Lah ueh may Brah Ndu, dăn Kôranh Brah may kăp kơl mê̆ mbơ̆ Lŏng lor lơn nau rêh păng pah kan, may ăn khân păng chăt jêng hon kao play, jêh ri khân păng gŭ kan tâm bri bu năch, khân păng mâu kan ôh ma nau tuch tăm, khân păng kan tâm công ty, lĕ kan khân păng dơi ueh maak, khân păng joi prăk văng rêl geh, geh khân păng dơi lŏ kah gĭt mât mê̆ mbơ̆ tâm ban lĕ, ơ mbơ̆. Tal bar, may ăn mê̆ mbơ̆ Lŏng, lĕ rngôch oh kon păng ngăch săk lăng jăn, mâu geh tŭp ti ji mâng, mâu geh ji kop, mâu geh nau khân tât ôh, may king n'gang khân păng ta nâm sial tuh kop, ta ƀa nau tât neh ntu, ơ Kôranh Brah. Tal pe, may ăn mê̆ mbơ̆ Lŏng, khân păng hao têh tâm nau chroh, khân păng blau rêh klach yơk ma Brah Ndu gĭt tâm tông ndrăng nơm. Ơ Kôranh Brah, tĭng ndrom sông kô̆ 5 trong 21, ăn khân may tâm tông ndrăng nơm ma nau klach yơk ma Brah Krist, may ăn mê̆ mbơ̆ Lŏng, mê̆ mbơ̆ Ƀia, may ăn yuh mi gâp ăn khân păng geh Brah Krist gŭ tâm rnăk vâl khân păng, jêng kôranh ma khân păng, ơ mbơ̆ ơi. Gâp jao yuh mi gâp, jao oh mon gâp mê̆ mbơ̆ Lŏng, kon sau, lĕ rngôch tâm bri bu năch, ndrel ma oh mon gâp mê̆ mbơ̆ Ƀia, lĕ oh kon păng tâm ti Brah Ndu. May ăn khân păng chuăt kăn rêh, năm 2026 ueh maak đăp mpăn. Kôranh Brah ơi, gâp gĭt may jêng Kôranh Brah. May jêng rmăk gâp rnơm, tĭng che gâp Đavid hŏ lah jêh tâm Nau Mprơ Ơm 23 trong 1. Kôranh Brah jêng rmăk gâp, gâp mâu pưt mpa ôh, may ăn yuh gâp, mi gâp, oh mon gâp, ăn khân păng gĭt may jêng rmăk. May nơm ton, may lah jêh, may jêng rmăk, may nơm jêng tâm ăn lĕ rngôch ndơ mâu kƀah ôh. Ơ Kôranh Brah, may kơl khân păng Brah Ndu, gâp jao khân păng tâm ti mbơ̆, dăn Brah Ndu pe Brah, iăt tơr gâp mbơh sơm, gâp jao oh mon gâp mê̆ mbơ̆ Lŏng lĕ kon sau, mê̆ mbơ̆ Ƀia lĕ kon sau, lĕ yuh mi gâp tâm ti Brah Ndu, may mât mơh khân păng năp oh mon gâp mê̆ mbơ̆ Nhŭm. Ơ Kôranh Brah, gâp jao khân păng tâm ti may Brah Ndu, gâp mbơh sơm lĕ nuih n'hâm tâm nê may tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Lăp anh. Lăp bơi ma ăn. Nau khe gâp yơh. Lăp ai Brah Ndu lăng lĕ bơi ma Brah he tia, geh he ma gĭt lăm nuih n'hâm khe koi yơh. Gâp uănh lĕ ndơ oh kon ti lăng, ti oh nhi, lor plơn, nau pa kah gĭt tôr mê̆ mbơ̆, Ƀia mê̆ Ƀia, pe mê̆ Lŏng. Ri gâp săn nau nti a, nguay a, gâp săn nau rêh gâp khe, nau khe gâp a mâu plơ̆ ntăt ôh. Mâu khe, gâp uănh oh kon gâp ri, mâu ăn lơh, sau gâp, mâu ăn lơh tê ro. Oh kon gâp geh ma tum, gâp so, tô a bu wan, hên pŭn pranh, ô trun diam lĕ tăch pa geh pa jêng, gâp nau gâp nlĕch geh jêng. Lao tông, lao yơk, he oh kon, he nơm jêng, geh jêng. Mân geh lơh nĕ, nĕ geh nuih n'hâm gâp keh koh ngăn trê. Lah bu n'hâm lơh sau nĕ gâp lah gĭt. Ri gâp mbơh klah ri vah kơt nau tê gâp. Nau tê gâp tu he ri bu ƀă mâu gĭt. Ri tâm nau ri jêng gâp nau lah bu ha chiam oh mon gâp kuăng tĭng nê, geh pa gĭt nê. Ri oh mon gâp kuăng sơm nê, lah păng brô̆ pa tăng gâp geh ri. Gâp mâu ăn ơi lah kon sau. Kon sau ăn ơi, tian kon sau ăn ơi, mâu ăn pa ha to. Kon gâp. Ri pa ƀon ơi a. Kơt nĕ bĕ he oh nô mâu. He kon rua nơh nĕ geh ma iăt gĭt, mât kon, mât sau. He mâu lơh, mâu ton ntăn ti pa. Yuh lah yuh, nô lah nô, he mâu tơ lah mai tao nĕ mâu ueh. Ngơi mai tao, ngơi gâp ji nô, ri nuih n'hâm gâp keh koh. Gâp mbơh khân may koh ri, bai mi hên ia tu bu ranh mi, bai lah, ô bai mâm kăng, mâm blau ngơi ơm, chua pa ngơi, ngơi mhĭk. Bu mhôm oanh, ƀă ƀe mŏ, nau khât, nau ji ngot, nau ji, nau kop, ƀă ƀe mât, ƀă ƀe siăm jơm, mê̆ Lŏng a ngai, bu nhŭng a kƀah, ta hên đŏng, mâu gĭt ji nuih păng nĕ, he mâu gĭt ôn nuih nĕ, ji a mŭr, ƀă ƀe nĕ, ƀă tê, mbơh tê, ngai gâp, ƀă ƀe kan biang hên đan bu ranh, ô kak kơ nau biang ni mâp ƀe gĭt. Kon sau he mâu tơ pêng lah pêng, tôk pêng biăk, kon play ri, he mât păng ueh, rong păng ueh, lah ntông ri mâu gâp kon, gâp mâu saơ lah. Lah năp gâp mâu, bu i, gâp bân jao mâu, tu bu mâu. Ri gâp mbơh rah vah kơt ri ăn kê, nơm tê, klan nơm tê, nhi kra he, kon bu sam păng gâp. Yong gâp mâu ăn lah kon sai, ôh, nau tê gâp. Biăk ngăn, ta ta ri lah. Ueh Brah Ndu, nau ueh đŏng ji kônh geh nau ndêm ndê ma kon ma sau. Geh nau jêng lah geh ma rŭm, geh ma ăn mpôl tâm ban, geh nau lah ma mbung ri, geh ma păng tông ji yơk. Geh pa kơi đŏng he mâu geh nau êng, jêng geh đŏng ngăn rnăk sa, jêng geh mbal nau rŏng, jêng ưt lah đại diện kônh Bia, yơ Bia, jêng bri mi Lŏng, oh Lŏng, jêng păng gui drăp ndơ ri, păng đại diện, jêng păng mbal nau rŏng đah mê̆ mbơ̆, jêng đah đŏng tâm rnăk sa, geh mbal nau rŏng, lĕ đôch nĕ jêng, đơ phung he geh rŭng jêng pa kơi. Mai là tôi mai hả? Tông qua lần chưa. Tông ô trường nó ăn biết làm. Di luar tentu dalam hukum hai pakai di, di ngarasa, di arjin ke, di ke, ngarah, di hukum ngarah, di hukum kalau ulang. Này, này. Bây giờ. Mô, ngoài bờ. Dạ hô. Kai. Kruch. Tàu tiếng Anh, păng mê. Ina ta mala, mô ke pa, kai, pa, ta, pa, oh, iya, mô, na. Mô, pa, sao, pa, na, ăn hấp, na. Ăn hấp, ăn, mô, ya, thì mô. Hay là. Ya, mô, chụp, lo, hạt điệp, ông. À, tao thì ăn à. À, ăn bắp da phải. Tôi ăn tô chai phải chưa mình? Em phải thịt luôn. Ăn thịt bắp da. Ăn thịt bắp da thì, ăn thịt bắp da. Chỉ là một bắp rau. Ăn mà nó bắp rau hả, cái là. Ta khơi bà bri mì rồi. Một lon. Cái da nó bánh rọ hả? Một lon hả? Một lon bánh rọ. Một lon. Ăn là ta một lon. Ăn thì anh còn ăn thêm một lon. Ăn một cái, nó có ăn thêm là cái chuyện này. Nau che pa nau ăp, pa nau hôm nau. Nau pa nau mdŭl, pa nau mdŭl. Hai neh êng. Nau kon thau pa nau. Mnoi, nau kon thau pa nau, ăn pa. Tâm lôh đăng ma Kôranh Brah, lôh đăng si ma oh mon Kôranh Brah, Kôranh Brah si lôh đăng ma sa kan ngih Brah. Si hŏ leo si program nau tâm rƀŭn ma rnăk sa hên tâm ôi nar aơ, Kôranh Brah gŭ ndrel ăn nau ueh maak đăp mpăn ma ăp nơm phung he tâm mông aơ. Lôh đăng si ma nơm goh, nơm bu nơm bra tâm nây Kôranh Brah tâm nar aơ si bu âm bu ri. Lôh đăng nơm bu dia geh nơm bu âm bu ven. Ndrel ma moni tâm rưng ndrel nau tâm rƀŭn tâm ôi aơ. Lôh đăng ma lĕ rngôch si oh nô dăch ngai si he tât ndrel tâm rnăk sa hên. Hên mâu lĕ geh nau vơt dơn ma khân ay, bi lah dăn Kôranh Brah gŭ ndrel ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch ăp nơm phung he. Mâu a đăng lôch he tâm rƀŭn aơ si he mhŏ đăng nơm bu nau he sĭt, he hăn ndrel tâm ntŭk nsưng he gre ma ƀar lơn tâm ndơ sông sa. Mâu a đăng gâp lah ueh ma lĕ rngôch kơt nây. Ti lah ueh đăm ma rnăk sa si nau sĭt lah ueh hŏ păng mbơh jêh ma ăp nơm phung he. Ê lor he tŭt đăng mông tâm rƀŭn si lơi he yơk he mbơh sơm ndrel, he mprơ haleluya pakơi geh Kôranh mbơh sơm măt ton. Ơ Mbơ̆ hên gŭ klơ trôk ơi, ăn amoh May dơi yơk, ăn ƀon bri hđăch May dơi tât. Ăn nau May ŭch mra jêng ta neh ntu tâm ban klơ trôk. Ăn ma hên ba sŭ sa ăn tŏng. Yô̆ an nau tih hên tâm ban ma yô̆ an jêh bri bơh tih đah hên. Lơi ăn jŭn leo hên ta nau ndơm ôh. Ƀiă lah săn ta hên bơh nơm tih mhĭk. Ma yơh srêh hên. Ê nau brah jêh ri nau chrêk rmah ba bơh n'ho ro. Amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Hên rŏng May hô ngăn. Amen. Săn dăn Brah Ndu pe sưng rach brah. Gâp dăn nau rŏng tă bơh Brah Ndu Mbơ̆. Gâp dăn nau yô̆ tă Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, dăn nau ueh maak, nau đăp mpăn tă bơh Brah Huêng Ueh. May gŭ ndrel lĕ rngôch rngêng dơl rƀŭn a. Lah êng, may gŭ ndrel yô̆ mi gâp u che lŏng, oh mon gâp mê̆ bơ̆ lŏng. Jêh ri oh mon gâp mê̆ bơ̆ bia, ăn geh nau ueh maak đăp mpăn, ntơm bơh nar aơ tât nar Yêsu lor văch. Amen. Nau bŭn he lôch lah ueh. Đây mà quay một mặt. Quay tiếp. Để ăn nha. Rồi. Ăn rồi. Đúng rồi, hai đang sai. Đúng rồi. Sao nữa? Đâu? Hà Nam, đặc sản Tây Nguyên. Cá hà đã. Bé ơi là bài like cho em. Mô tâm ngơi tâm âu mẹ. Ai cho tâm tăng. Ai mô tâm tăng. Dạ không nói.